Nit atosken anotc, kirika nte e ki pe atoskeian. Mocak nte ni kicteriten notcimik. Mocak nte ni kicteriten matisiwin, e pe matisinaniwok notcimik. Kirika nte e ici takok nta. Mocak nte ni ki pe iciroson notcimik. Aci weckatc, esko apicicitcik nitcanicak. Mocak nte ni ki pe tacikanan notcimik, kirika peikon ni ki pamakimotanan e pipok. Asam nte kirika, kirika ni ki pamickanan, ni ki pe matisinan nte notcimik. Kirika ni ki ocitanan ke ici tacikeiak notcimik. Ke ici nta arwepiak nanikotino. Kirika nte ke ici nta kiskinomatisoiak kaie ninan. Ekote nte aci weckatc. Ekote ka ici matisian. Kirika tca anotc, mekwata e ici otamiroian. Kiari ko nata pemacic kitci atoskeian, kitci nte enko nte nihe notcimik pimatisiwin, kirika nte la transmission, kirika nte kitci accueillir totowakik nte pakwe emitcikocicak. Kitci nte pe matcic nihe. E tetowenamakoian kaie nin kiskeritamowin, kirika tca nte ota e ici matisinaniwok, kirika nte ka ki ici pe matisinaniwok. Ekote nte e ici otamiroian. Kirika aric ctaki cam conte nit otamirowin, ot mante otci iskwewok. Otci nte nehiro pimatisiwin, kirika nte kitci kicterimakanitcik iskwewok, iskwecicak kirika. Ekote nte e ici otamiritan. Nicta tci nte ko sakitan nitanis nte kaie wir e pe. E tetowenamowak neriw, e wapatarak. Kirika nte peikon kaie wir e ici kiskinomowak. Ekote nte e iteritaman. Kirika e ici misaweritaman. E tetowenamowak kinowec neriw kitci pimatisimakak. Aci esko nte apicician, mocak nte nokom ni ki pe kanawerimik notcimik. Mocak nte ni ki pe kapecinan. Kirika tca nte ni sikos nte ni ki kiskinomak nte neriw. Mitowi nte e tapakwaniwok notcimik. Enko nte kirika ka ki kiskinomakoian. Otcotcoma tca nte kaie wir neriw kirika nte okoma. Mitowi nte aci cinq générations nte nihe. La transmission esko pe takok nte. Enko tca nte kaie nin ka nte kiskinomowak nte nitanis. Peko coma ka iterak nitanis. Nico kora ta ka iskwecitcik nosimak. Nona ka tci ntco nte nihe. Kitci nte tepisi tatcitcik wirawaw kitci nte kiskinomowakik. Tekcina kirika kackikwasonaniwok. Kirika nte le vivalisme nte notcimik. Enko nte nihe. Ekote nte e ici kiskinomowak kaie wir nitanis. Esko awacian e ici sakitaian. E kicteritamowak ni tcotco ka ici pe wapataritc. Kirika nte mocak ni wapatarawok nitcanicak kitci kicteritakik. Ekota nte aric kotc e ici pinasotcik, kitci nte manatcitakaniwok nte aski. Kinowec nte kitci mirwacik. Mocak ne ctowarik nit ici wapatenan. Dans 50 ans, dans 100 ans, ekote nte nit ici wapatenan. Kinowec nte kitci mirwacik. Kirika nte peikon nihe ka ctoko nte kickacikanitc mictikw, ka cto manatikwaniwok, enko nte kirika ka ki nte contre nte isparian, osam nte kirika e nte wapataman e nte isparik nte sakihikanik, awesisak kirika, kirika nte les matières premières nte naspotakano, karmatc nta ici ctowarik nit ici natstanan. Kirika nte peikon mocak nte sensibiliser, prévention nit ocitanan. Nit otamiron, iko sat nit otamiron kirika kitci pe wapatarak les jeunes comment trier, recycler. Keta apicicik ne nama ke wamakina. Tona skisok. Enko kitci nte kitci kicterimitisotcik nte e nehirowiskwewitcik. Kirika nte kitci kicterimitisotcik nte, kitci kicteritakik kirika askiriw, mocak ka ki itanano kikawino aski, c'est la Terre mère, enko ka acamikoiekw, enko ka kanawerimikoiekw, ekote e pimoteiekw. Kitci tca nte kicteritamekw nte. Kitci nte sotc nte kaskina wace patcike nte askik, kitci nte kicteritaman, kitci kicterimitisin. Kitci wapataratcik nte. Kitci wapatarak kinitcanicinowok, kosiminowok neriw. Kitci nte kicteritakik. Mota cire kitci kicterimitisotcik. Acentanotc kaskina wac nokon nihe. Nte iskwew matci kitike, e atosket orenion taka e atosket. Kirika nte mitowi takoniweiriniw, matci e ici kitike takoniweskwew. Mitowi tipaskonikeiriniw, matci e ici kitike tipaskonikeskwew. Kaskina nte. Mante acik tarakeiriniw. Kirika nte, enko nte ko mocak kaie nin ka otamiritan l'équité ne tcitok. Kitci nte égal isparik. Sotc nte otamirowin, atoskewin, enko nte. Otamirowin, sotc nte peikon notcimik nte. Matci sko tike ickopotco, matci sko tike orekiano. Weckatc kiarmotc katon kirika, weckatc ni ki peten atisokan. Kitci pe natotakik nte niki. Kitci nte kicterimakanitcik nte. E sakitaian e natotaman atisokana, tipatcimowina.